Dies gratiis agendis sacer adest, sed in America non sum. Invenianturne componentia quibus egeo ut cenulam diei gratiis agendis sacri parem? Pauca fercula parare mihi est in animo: gallopavonis caro assa, cui iungam embamma, quod etiam intinctus vel liquamen vocari potest, fartilia ex pane, patatae dulces, et ad bellaria crustum cucurbitatum. Eamus! Cum integer gallopavo reperiri non possit, haec segmenta carnis sumam. Flos lactis in sportellam. Panis artopticius, quem insecabo. Cucurbitis integris non inventis, haec segmenta cucurbitae emam. Quoniam patatas quae revera dulces sint non invenio, has subdulcis generis sumam. Ova mihi comparanda sunt. Laminas ex massa emam. Mala quoque velim. In sportellam. Gallopavonis caro, condimenta varia, patata dulcis, farina, aqua calida, carnis iuris pulvis, panis insectus, cucurbita insecta, mala insecta, saccharum, ova, massa laminis consistens, flos lactis. Bellaria paremus. Cucurbitae segmentula commiscenda. Ova in catillum cum saccharo. Miscenda sunt. In catinulum ponendum. Admiscenda nux muscata cum cinnamomo. Flos lactis inserendus est. Sequitur cucurbita commixta. Permiscenda omnia. Crustella bina malis cum palmulis, quaterna cucurbitata hic paro. Ab ovis ad mala! In furnum. Ad fartilia paranda. Scilicet sine gallopavone integro, alio modo mea fartilia paraturus sum. Panis insectus in patellam cum oleo ponendus, condimenta varia secundum gustum spargenda. Ad patatas subdulces. Segmenta in patellam inserenda, sal spargendus, sequuntur condimenta varia. Quam bene olent! Ad carnem parandam. Oleum in patellam spargendum, sequuntur condimenta recentia, inter quae carotae, rosmarinus, allium. Segmenta carnis in patellam. Ad embamma parandum. Carnis iuris pulvis in aquam calidam immiscendus, aliquantillum olei, farina immiscenda est. Intinctus persapidus erit. Condiendum embamma. Ecce fercula parata! Ah, quam sapide olent! Iam omnia devorare volo. In orbibus ponamus. O, nimium quantum haec omnia comesse gestio! Quam sapidum! Iam recte dies gratiis agendis sacer celebratur. Ut sapiat! Gratias vobis ago. Dies gratiis agendis sacer adest, sed in America... Dies gratiis agendis sacer adest. Sed in America non sum. No, aspetta, scusa. Dies gratiis agendis sacer adest. Dies gratiis agendis sacer adest, sed in America non sum. Invenianturne componentia quibus egeo ut cenulam diei gratiis agendis sacri parem? Eamus.